Rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? Inshallah, iri hunkuna video i ga te no application fo kaŋ gonda nafa gumo. Danga borey kaŋ ciine folloŋ hinne no i ga waani, Faransi ciine hinne no i ga salaŋ, wala binde Ingile, wala Hausa ciine, wala Chinois ciine. Inshallah, application wane a ga ni dondon ni ciiney din kulu. Danga ni go ga message hantum, araŋ da bora wo ga faakaaray, Facebook, WhatsApp, wala Telegram, Twitter, social media boŋ day, ni wo Faransi ciine hinne no ni ga waani. Da ni coro fo Ingile no a go no, a si waani Faransi ciine. Inshallah, application wane a ga ni gaakasinay mate kaŋ cine ni ga te ka salaŋ da bora ciine kulu kaŋ ni ga ba. Da Laarab ciine no ni ga ba ma salaŋ da bora, da Faransi ciine no, da Hausa ciine no, da Ingile no, inshallah. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, i ma furo video ra. Hala ba iri ga furo video ra, wa iri ga ŋwaaray day. Ma like, ma share, ma video ma a say ni wane ɲa-ka-fo-siney se, ngey mo ma du ka da a nafa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri ga application wo, iri ga furo Google Play Store ra, kaŋ ceeci. Iri furo Google Play Store ra, ya-cine jine wane wo. Wane. Iri furo a ra ya-cine. Iri furo a ra ya-cine. Ni furo a ra ya-cine, ni ga ne research. Neewo. Ni ga kar ya-cine, ni ga hantum Gboard. Gboard. Research. Ni ya di research, ni ga di application ya-cine no a ga ni cabe. A ga ni cabe review 4.5 star, 7 million review, rate 3 plus, danga jiiri 3 ize cine ka koy beene, kulu ga hin ka application za. Download 1 billion plus download. Danga boro 1 million cine no na application za. Da ni ka ne ganda, ya-cine ma guna boro, ni ga di application goyo kaŋ a ga te, ni ga di haya keyboard, a gonda nga wane sticker, sticker ga ci ifo do, a gonda voice type, translation, ni ga di a. Ma candi ka ya-cine, ni di sanni kaŋ borey te a boŋ. Hanna ga ni download. Sohõ da ni ka ya-cine, ma kar application wo boŋ ya-cine. Da ni kar a boŋ ya-cine, neewo. Ya-cine, a ga cabe ni se, da hunkuna cine no ni ma za ni sintinay, a ga cabe ni se mise à jour. Sohõ wo a ga koy se, ay ne zay se leero ra se no a cabe ya-cine. Amma sohõ ay ma, ay ma tuusu ka ye kande za araŋ ma du ka faham mate kaŋ ay go ga ne. Ya-cine. Ay ga tuusu yaŋ ga kulu da kiza wo-din ga no a ga faham mate kaŋ ay go ga ne. Ok. I ma suuru kayna, sohõ a ga tuusu, inshallah. Da a na tuusu, i ma ye ka ne, to, mashallah. Araŋ di, sohõ a na tuusu, mate kaŋ a cabe ne. Hantumo ne, update. Français ga, nga ga ti mise à jour, update, mise à jour. Ni ga di noodin, a ga cabe ni se mise à jour, da ni selleero français no a go. Da a cabe ni se mise à jour din, ma kar ya-cine. Da ni na kar ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Ni ga di neewo, a go ga windi ya-cine. A go ga windi ya-cine. Ni ma suuru hala a ma sintin, a ga laasaabu. A mana sintin jina. Sohõ ni ga di neewo. Da ni guna neewo, ni ga di a go ga continuer. Da a to 100 %, araŋ ga di neewo. Neewo, a ga cabe kaŋ a done, wala a ma cabe anonymous. Ni ma feeri, ni ga noodin naanu ya-cine. Sohõ hala a ma to 100 %. Ok, sohõ a to 100 %, a go ga installing, hala a ma installing, hala a ma installer. Install, français no ga ne installer, hala a ma installer, inshallah. Sohõ ya-cine ni ga di ganda, hala a ga na install, ni ga di neewo sanney kaŋ borey te a boŋ. Neewo ya-cine, ni ga di sanney kaŋ borey go ga te application wo boŋ. Ni ga di, ni guna ga di, wo-din ga no application, ni ga bay kaŋ application no kaŋ ga boori gumo. Koyne mo application no kaŋ ni na za a si nangu ŋwa, a si koy ga cabe ni wane selleero ra, za ni wane selleero écran wo boŋ, ni si di a ma afficher noodin. Da ni to kaŋ za ya-cine hinne, sohõ i ma fatta neewo, i du application wo no a go. Sohõ i ma naanu banda. Wala da ni ga ba, en même temps ga ba da ni ga naanu neewo ya-cine ka fatta Play Store wo ra. Sohõ, iri ga koy ka essayer ka cabe araŋ se. Sohõ, nangu kulu kaŋ ni ga message te ni wane selleero ra, application keyboard, a ga ka hantumo no, da ni ga ba ka hantum, inshallah. Sohõ, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka goy da application wo. Sohõ, ni du ni wane application wo. Sohõ WhatsApp wo ra no ni furo ya-cine, ni ga ba ma message te, wala baa manti WhatsApp wo no. Amma iri ma faham ka bay kaŋ kala da ni connexion go beene hinne no application wo ga goy, translation wo, a ga translation ni se, inshallah. Sohõ iri ma guna nan kaŋ iri ga du message ka te. Neewo i na message te iri se da Laarab ciine, sohõ iri ga cabe araŋ se, da ni ga... Ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka Laarab ciine bare ka te Faranse wala Ingile wala Hausa ciine, inshallah. Danga day ya-cine, sohõ neewo message, ni ga di neewo type a message, wo ma naanu ya-cine. To, danga ya-cine, ni ka ya-cine, ni ga ba ma message hantum, da ni na application wo installation, ni ga di ne a ga cabe ni se hantum ize yaŋ ya-cine, neewo ya-cine. Sohõ ma ka ne tombi-tombi ize hinzo do, ma naanu ya-cine. Sorry. Da ni naanu ya-cine, da hunkuna ga ti ni wane application wo ma sintin ka goy nd'a, a ga cabe ni se danga ya-cine, ma naanu get it, got it. Sohõ da ni naanu yaadin, ma ye ka naanu tombi-tombi ize hinza din. Sohõ ni ka neewo ganda, da ni kabu neewo ni ga di application yaŋ ga feeri, ni ga di fu ize iddu no, ma kabu afo, ihinka, ihinza, itaaci, igu, iguwanta. Ganda wane hinza bindo ra wane translation. Ma naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu, ma naanu OK ne ya-cine. Sohõ da ni naanu OK, ni ma hin suuru a ga kande ni se, ni ga di ya-cine. Sohõ a na message feeri ni se ihinka. Neewo no ni ga hantum. Sohõ neewo ciina kaŋ ni ga ba ma hantum nda ni ciina kaŋ a ga bare ka te. Sohõ silmaŋ kayna neewo i ma za. Ni ga di ya-cine, sohõ neewo i ma za Arab ciine. Sohõ Arab ciine a ma bare ka te Ingile. Sohõ message kaŋ i te iri se da Arab ciina din. Sohõ nga no iri ga koy ka copy. Iri ga koy ka copy, iri ga naanu ka gay. Sohõ ya-cine, da ni naanu neewo, tombi-tombi ize hinza wo, ya-cine nga mo ma kar. Han fooyaŋ, afooyaŋ ga cabe WhatsApp fooyaŋ, boro fooyaŋ selleera ga cabe neewo hayo hinka danga copy yaŋo, a ga cabe neewo, amma sohõ neewo, ma naanu tombi-tombi ize hinza neewo ya-cine. Da a mana cabe ni se ya-cine, ma ka ne beene ka daŋ copy. Ma naanu ya-cine, a copy no. Sohõ ma ka ne ganda wane sorro izo neewo ra ya-cine, ma naanu ya-cine. Sohõ ni ga di ne copy, a ga kande ni se ne ya-cine, wane wo. Da Da a kande ni se ne ya-cine, ni ga hantumo kaŋ ni copy din, ni ga di a ga cabe ni se ne ganda, ma naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu, sorry. Sohõ neewo, da Ingile no a te neewo, ni a te Laarabci ne. Sohõ ni flèche ize hinka wo, ay ga naanu, Laarabci no a ma bare ka neewo, zama Laarabci ne no hantumo wane. Sohõ ay ga kar ya-cine. Sohõ ni di, sohõ Laarabci no a ne ne, Ingila ne ne. Arabci no a ga, ni di, Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. God bless you and may Allah reward you. Ni di wala? Nga no a na translation ka te Ingile. God bless you and may Allah reward you. Nga ne, ne Laarabci no, Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Sohõ ni ga ba wo-din, Laarab ciine no ga no, kaŋ a te Ingile. Sohõ da Faransi ciine mo no, ma naanu ya-cine. Ma guna neewo, a ga cabe ni se ciine, ya-cine. Ma ka ne Faransi ciina ne neewo, ma naanu ya-cine. Ni di nga ne, Dieu, ay si hin Faransi ciine caw, fi sabilillahi, ma si dangari. Nga ya day no araŋ ga di hantumo. Dieu, Dieu kay, ay bay kaŋ Irkoy no, wala haŋ kaŋ no a go ga ne noodin day, ay ya day ay si faham Faransi ciina ra ba kayna. Nin kaŋ ga waani Faransi ciina, ni ga bay haŋ kaŋ a ne. Sohõ noodin ni fatta, sohõ ni ga ba a ma te Hawsa ciine. Hawsa ciina mo, ma candi ka ya-cine. Nin kaŋ ga ma Hawsa ciine no, da ni si ma Hawsa ciine, wo-din si ni guna. Neewo Hawsa ciine, nga mo ma naanu ya-cine, ni di wala? Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Ne nga mo Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya saka muku. Da Hawsa ciina mo no. Sohõ neewo, sohõ i banda Arab ciine se yaŋo. Sohõ ne mo, sorry. Sohõ neewo, ya-cine iri ma wane mo bare. Neewo, sohõ iri ma daŋ Ingile. Ingile to Arab. Sohõ iri ma message wane tuusu ya-cine. Sohõ da ni tuusu, i ma cabe, i ma hantum ne Ingile. Danga i ma daŋ good morning. Ni di nga ne, good morning. Araŋ di a na bare ka te Arab ciine. Sabah al-khair. Ni di nga ne wala? Good morning. Sabah al-khair. Sabah al-khair, good morning. Ni di wala? So, good morning. So, iri ma bare ka te Faransi ciine. Faransi ciina mo ga haŋ kaŋ a ga hantum. Ni di nga ne, good morning, bonjour. So, iri ma bare ka te Hawsa ciina mo koyne. Hawsa ciina ga mo, ni di nga ne, good morning, barka da safiya. Guna, ciine day kulu kaŋ ni ga ba ma bare ka te, ciiney ne haya kulu, ya-cine. Ya-cine ciiney no i kulu, ciine kulu kaŋ ni na barmay da, ciine fa kaŋ ni na hayo da, nga day no a ga bare ka te. Masha Allah. Sohõ neewo, da neewo Hawsa ciina no wane, ni ga ba Hawsa ciina ma ye ka ka ne haray, ni kambe wo haray. Ni kambe wo haray ga ci ciina kaŋ ni go ga hantum, ni kambe ŋwaaro no ga ci ciina kaŋ a ga bare ka te. Insha Allahu, ne no iri ga iri video gaayi. Hala ba iri ga koy, hala ba iri ga video gaayi, iri ga ŋwaaray araŋ ga. Da hunkuna ga ci ni channel ra kaayaŋ sintina, da ni go ga video guna, ni ga di hantum ciray fo ni kambe ŋwaaro ga. Ma kar iri se, ma naanu iri se. A ga kande ni se opolay ize hinka, ma naanu iri se beene wana. Zama iri mo wo-din no ga iri no gaabi, wo-din no ga cabe kaŋ araŋ go iri videey kaŋ iri go ga te, a go ga kaanu araŋ se. Iri ma du ka fizagu kande araŋ se hari yaŋ kaŋ gonda araŋ kulu nafa. Iri mo iri Zarmey ma du ka du ci gaba. Zama iri ga bay kaŋ Zarma ciina mate kaŋ cine Zarmey boro boobo go no kaŋ social media hari boobo go no kaŋ i si faham nd'a, margu boobo mo go no kaŋ i ga faham nd'a. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day iri ma ne araŋ se assalaamu alaykum. Da ni na video guna ka ban, a ga kaanu ni se, ni mo ma samba ni wane ɲayze fooyaŋ se ni guruppey ra, WhatsAppey boŋ no, Facebooko ra, ngey mo ma du ka du a nafa, iri kulu marganta ma du a nafa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.